Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente mgafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nanga tela fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente mgafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela, lumingu lwambote kwa yeno awonsono. Twizidi diaka mwamu kimpuka kieto vava nsanda, mu lumbu kia unu kwa ndonga awonsono, twazaidi wo vo twasobele e lumbu ye ntangwa tukala luta ova kimbuka kieto va nsanda. Diambu dia nki, mama nkaka se ngita vanga e ntangwa yayina ya kia sabala kita vana diaka ko mpasi vo twakalanga ova kimbuka kieto vava nsanda. I dina vo twasobele e ntangwa ye lumbu twakumini mokena vava nti a nsanda muna lumbu kia unu kia lumingu. Muna ola ya, kwaku mono nkalanga muna ola ya 16, kizeye ko, konso muntu vana kekalanga, katadila kaka e ntangwa ani muna ntangwa ya ku Ngola, muna Ngola wau, muna ola ya 20. I dina vo, kwa ndonga awonsono ita kutulanda, katutadilanga kaka e ola yayina vo mwene kaka vo ozaidi e ola, eya e ola, kuna Ngola 20 ma ola, otadidi vana kekalanga, vana kalanga i ola yayi, kansi vo ku Inglaterra okalanga, otadidi mpe kaka muna ola ya 20 ma ola, i ola eto tuta yantika e moko kieto vava nsanda. I dina vo iluvene kiambote kieno, kiambote, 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 kwa nkangu wawonsono una yeto kala e kintwadi mwamu lokole kiaki, ye nkangu wawonsono ukwiza kutulanda oku nima, iluvene kiambote kieno. O Tata Nzambi kakwaminina kaka kutulunda, katuvana kaka mavimpi, katuvana diaka e mwela mpasi vo twiza kutakananga diaka vava, vamokenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiaku kiaku, kiangani kiangani. I dina vo nkotele kala mu live eto, lubokasiana, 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 luvova vo Madia okotele kala, oyantikidi kala e moko kieto vava nsanda, Madia wizidi kala mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo lubokasiana, lubokela nkaka, lubokela ngudi, lubokela mase, lubokasiana kanda diawonso, lwiza vwanda ovava nsanda, mpasi vo twamokena. Unu mpe kina mono mosi ko, mbuta ame ngina yani, waluta kala ovava nti a nsanda, wamokena yeto kala, kansi unu obakidi diaka e mpwasikila ya kwiza diaka, mpasi twamokena. I dina vo, o mvovo ikumvana mpasi vo yani mosi kadisunzula, ntete twayantika e moko kieto kitunete ovava. Kiambote kiaku, mbuta Gonçalo. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, Nengwa Maria, tondele kwayingi muna lukaisu lwaku. Bika Nzambi kasakumuna. Kadi wa nkumbu ame, mono Gonçalves Pedro, izingilanga kwaku mbanza ya Luanda. Ikala wau, muna kumvana diaka e pwesi ya kala vava, mpasi vo twamokena e mambu ma ndinga eto, i yau yayi ikutuvananga e lukumu. Ingeta, ingeta, ingeta. Eyayi i ndinga eto kikilu, mono nzolanga toma vovela e kingana kiakiki vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ovava, ndinga yayi ya Kikongo i ndinga eto, i ndinga ya nkaka zeto, ndinga ya nkulu zeto, i dina vo mono Madia kimonanga nsoni muna vova e Kikongo ko, i diau dina yatoma kwiza kudisunzula kikilu mwamu ndinga ya Kikongo. Kimputulukezo nzeye kwame kio vova, kansi yatoma kwiza sunzuka muna ndinga ya nkaka zame, muna kiame kikilu. I dina vo, kwa yeno awonsono mpe ntoma kuluvovesanga, ndumba ye matoko, ke lumoningi nsoni ko. Bana bazeye vova e Kikongo, bavovanga e Kikongo, bana ka bazeye vova Kikongo ko, lulongoka, kadi eyayi i ndinga eto. Fulu kiawonsono mpe wina, longoka e ndinga a vata diadina vana wina, kansi ke tuvilakaningi ko e ndinga eto, ndinga ya Kikongo, kadi yeto tu Kongo dia Ntotela. I dina vo, unu twizidi diaka vava mpasi vo twamokena, twavwanda vana ntia nti, vana nsanda. I vava twina mokena, tumokena mama matadidi vo longo lwa yesi Kongo. Longo lwa yeto Akongo. I diambu ditunete vava, i diambu diadi ditunete vava mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mwamu ndinga ya Kikongo, i mwau kikilu tumokena mama matadidi ma yeto Akongo, mama matadidi vo weyi yeto Akongo tusompelanga, weyi yeto Akongo tusompeselanga. Longo, ovo lukazalu lwa yesi Kongo. I diambu diadi ditunete vava tuvovela. I dina vo, ntete twayantika moko kieto, ovo ya vana vovo kwa mbuta Gonçalves, ikuluvovesanga vo, lwiza sonama, lwiza kutulanda omwamu Facebook, Malongi ma Kikongo, ngina mwamu, muna YouTube mpe soneka kaka Kikongo Talk Show, ina mpe mwamuna, lwenda sonama, lwiza mpasi vo twanata e ndinga eto ya Kikongo o kuntwala, twasavula kaka e ndinga eto, kadi kiaku kiaku, kiangani kiangani. Vo yeto mosi tuvwidi ndinga eto ya Kikongo ke tuzolele yo vova ko, ke tuzolele yo kwa ko, e ndinga eto fuka ifuka. Kansi kizolele ko e ndinga yafuka, i diau dina vo, ntoma kulubokela kwa ndumba ye matoko, ngudi yo mase, nkayi, yeno awonsono. Lwiza kutulanda mwamu Facebook, Malongi ma Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show. Tuna mwamuna, i dina vo, lwiza, lwiza. Landidila kaka mwamu kimvuka kieto. Tukotele wau muna ngudi a diambu, ovo ntu a diambu ditunete ovava. Mbuta Gonçalves, utuzayisa ntete, yeto Akongo, weyi tusompelanga. Tondele, tondele, e nengwa Maria. Tondele diaka kadi wau e kimoko kieto kia unu kiambote kiayingi, kadi wau tuzeye o, e ntangu zakaka kadi wau namona vo e mwana eno kwa asi vata diakaka kele bongela, e ntangu zakaka kuwa kaka, e yaya, akwa Kongo kadi wau nzimbu zayingi alombanga, malavu mayingi alombanga, wau, kadi wau kazeye kwau ko nga kia kuma e yatu kadi wau alombelanga yuma yawosono. E wau tuna wau vo, mu mokena twina, mu vova twina, bosi disonga kwa ndonga yawosono, mu toma bakisa nga kuma kiaki e mama mambu makadilanga muna longo. Bon. Wau kota muna ngudi a diambu, mono ngiatu kiavovele pile yayi. Tuzeye vo Kikongo kizeye vovoka kuna Mbanza Kongo, kuna província ya Zaire, kizeye vovoka kuna província ya Uíge. Kasi wa kuna Uíge tuna pe ye mbongi zakaka, zitadi wau vo município. Kasi tuzeye vo município zakaka, ntangwa zakaka e fwasu akaka atadilanga pe e mambu mau. I diau nzolele yavova e fwasu ana tukidi kuna município ya Makela ye Damba, ye kuna ndambu ya Bembe yo fwasu. Bon. E mwana keto, nakabake e nzitikila. Kadi wau makangu ntangu zakaka abokelanga. Kashaka vo, e wo kabake makangu, kabake nzitikila. Wele vova kuna kwa katu, pingila. E mwana yakala woka wane mwana keto vo i nzitikila andi. Kadi wau muna Kikongo wavovanga vo mbuta zatu katadilanga mavunduku. I ngano kia katanga. Yani mwana yakala weku tukaila vo i mwana keto amonanga kuna nzo kwizanga. Kasi wau kina vo, yani se kalendi zaya kwa diambu ko vo ndioyo i nani kena, kadi wau e mbuta zatu katalanga mavunduku. E yandi wau, yani mwana yakala, mokena kamokena ye se diandi. Bon, e ntangwa zakaka diaka mwamu zingi, ntangwa zakaka ngudi a kazi kazingilanga yandi. E ntangwa zakaka diaka, ngudi kaka kazinga yandi. Kasi wau afwete tala ndioyo, e ndioyo tadidi vo i se. Enda kala kwandi pe mwana kazi a se. Kadi wau tuzeye muna Kikongo vo, e mwana kazi pe, i mwana kazi a se diaku, se diaku. Bakisi wau, mama Maria, mbe? Ingeta. O se wau vovele vo, e mono wau mwana keto izolanga. E di wau ndioyo se diaku, enda kala pe vo mwana kazi a se diaku. Okwenda tambike, e kwenda vana e matambe. Ni vo, e mono mwana keto izolanga. O se wau e kiuvu yuvula, e vata yandi kweyi, e mo mama wosono, o luse wau lusumbidi grade zole za malavu. Enda kala cerveja ye gasosa, ye ngalo imosi ya whisky, Johnny Walker. Ale, lusonekene. Nkesi umosi wa malavu ma sukadi, nkesi umosi wa malavu ma ndudi. I wau. I wau. Ose wowo, lusonekene kanda. Bon, e wau kanda diaka e ntangwa zakaka, lulenda tula kwandi 100 ya mafunda, o pe 150 ya mafunda. Lenda tula muna kanda. Bo, yandi mwana keto wizidi ku nzo, kuna nzo eno wau luzingilanga, luvene e wowo kanda ye malavu. Yandi oka se wowo, nete kuna kwa se diandi. Oka nata kuna kwa se diandi, ovele vo mono wau, kanda mbakidi kwa ndioyo mwana toko lutalange, lumonange kwaku ntangwa zawonso. Ose wowo, e yandi se ndioyo vwidi mwana keto, bakidi e wau kanda. Bokele se diaka, aleke yandi, o pe mbuta zandi. Bokele se diaka, bokele e ngudi a kazi ya ndio mwana keto. Ya mwana. Ya mwana. Avwende ku kimosi, atadi, atenge kanda, mpasi azaya kwe utukile wowo kanda. Natonda wo. Kadi wau, bon, e wau muna ntama, e kanda vutula miavutulungu. E ntangwa zakaka kadi wau, ndio muntu sonekene ndio kanda, e dio kanda ka sompazananga ko. Wo kanda ulenda vutuka. Kadi wau mambu ma kanda, mayuvulanga makanda ko, e kanda diandi nani, kise kiandi nani, e ngutukisani zawonsono. Muna ntama, yuvula yuvulinge mo mambu. Kadi wau ntangwa zakaka, e dio kanda ka sompazananga ko. E kanda ulenda vutuka. Kansi wau kikwenda kwayingi kuna, muna tempu yana yaluta ko. E wo se atange kanda, navo atondele. Ale, e yandi se, ye ngudi a kazi, yaleke yandi avwanda, asonekene kanda ya mvutu, mpasi azayisa kanda vo yeto wau tutondele kanda. Tuzolele muna lumbu kingandi, lwiza kwaku nzo eto, mpasi lwiza landa e kanda. Yandi mwana keto bakidi e kanda, e wa wa mvutu, wele wo tambika diaka kuna kwa yakala, kwa mwana yakala. Utukidi kwa mwana yakala, nzitikila andi. Kuna diaka ukwenda e kanda, olwake kwana, e yandi se bake kanda, bokele se diaka, a yandi, mbuta zandi, ye ngudi za kazi za ndioyo mwana yakala, yena vo i mwana andi. Kadi wau kanda twasoneka, twavana kuna lumbu kingandi, e wau twabakidi e mvutu. Kansi matukembe, vo muna ngonda landa e kanda. E za mvangilu zawonsono, zabokelanga muna putulukeje vo apresentação. Lwele landa e kanda. Olukwenda landa e kanda, lufwete nata e grade zia. Zole zakotelwa kuna lumbu, zizole zayantikilwa e mbokena zeno. Kuna lukwenda yeno wau. Olu se luse wau, kadi wau, ku lumbu lwa ngani lukota. Olukota kuna lumbu lwa ngani, lufwete vana e grade zole. Zikalanga diaka za malavu manzenza, ye malavu malule. Malula, ii. E una luyantikila mpe e moko yeno, lunete diaka, luvele diaka zizole. Kadi wau kiuvula, akuluyuvula. Weno kwaku lwizidi, kiasa, ki lwizidi. E yeno, se yantika muna e mbokena zeno vo, kanda twasoneka. E wo kanda twasoneka, i twabakile mvutu. Za mvutu wau zi twizi landa. Kadi wau kwa twasonekele kanda, utuzile mvutu zeto. Olu se luse wowo, kudizaya kwandi kaka e makanda, mpasi vo lwazaya vo, mwana keto kwe katukanga, e se diandi nani, e ngudi andi nani. E kiokio lumbu, ki kuluvana, pa kuluvana, antes atuka kuna e kiokio fulu lukala kuna nzo yo ya mwana keto, aluvene nkolo mia longo. E mio mayikilanga vo, i liste? Nkolo mia longo, nkolo mia longo, i kiokio lumbu mpe, ki lumbu kikala e longo lo lubokelwanga muna putulukeji, alembamento. Lukadidi e lumbu, kadi wau, kuna ndambu zazizole, bosi atala, kiaki lumbu wau katuna kweto ye mambu makaka ko, kutana tukutana, mpasi vo twatala mane. Ale, e yau abakile mio nkolo mia longo, mikalanga muna papi yasonekwa, aluvene. Ero yako lukwenda, lwele kubika yo yima yawonsono. Mulenda kala, mukwizanga gerador, mukalanga fatu ya mase, ya ngudi a kazi, yo yima yawonsono isonekwanga mwana. Kadi wau mu Luanda kutukamba weto wau, grades zayingi tulombanga, eh? Mbuta Gonçalves, diambu ovovele vo lekwa, bindambu bia lekwa otangidi bina bilombwanga muna nkanda longo. Muna nkanda longo. Mono nzeye vo, muna kolo kia ntama balombanga sinsu kaka ya lekwa balombanga. Nkaka zeto, sinsu ya lekwa, mungwa, mwinda wa kolema, lekwa ya sinsu kaka balombanga muna ntangu yayina. Wau, mwa mu ntangu eto, lekwa yatoma soba kikilu, kavasala diaka kikilu lekwa ya kisi nsi ko, ovo ya nkaka zeto una batoma lombelanga muna ntama. Wau, nkia diambu diavanga vo twatoma soba kikilu kwayingi, ke tulandanga diaka kikilu mambu ma kinza nkulu ko? Kanana vo ko yi, wo kwani, e nza ita kwenda sobi yi. Mambu me mafwete soba kansi e bindambu bia nsinsa fwete kala kaka. Kansi unu tutoma monanga vo batwikidi e nkanda vo lekwa ingandi yayi tuta lomba. Ovo vo balombelanga mwinda wa kolema, wau vo se geradores zita vo lombwa. Utuvovesa ntete, nkia diambu diavanga vo batoma soba mambu mayingi mvile yoyo? Utukamba ntete kwa ndonga awonsono ita kutulanda, bana bena mpe lukatikisu lwa kiuvu kiaki, ivene mpasi vo twatoma zaya. E nengwa Maria, bon, wau landila e mambu, kesi wau ovovele vo, muna ntangu ina ilutidi, yuma yakaka alombelenge, wau diaka yuma yakaka alombanga. Katu. Atoma ye tadilila, muna mambu mawonso malombwanga, e yo yuma yawonsono itadidi vo ya ikulu yeto, ka ikondanga ko. Vena ye e makazu. Wau nenda kuvana e kile, kile yai. E mwinda kolema. Kweye kwaku Luanda, vo muna zunga yakaka, tuleona, akalanga ye mwinda kolema, mwinda kolema, na kwa mutu, kia salu kasalila wo. I diau dina, e mwinda kolema kawakatulwa ko, kasi amwene vo tufwete sosa kiuma kiokio kilenda kala vana fulu kia mwinda kolema. I diau e diau, manga e gerador. E gerador vanwa ivanwanga vana fulu kia kolema. E mwinda kolema lenda kala wau muna nzo. Miakalanga mina mwinda akolema, eh? Ikalanga nese wau vo, lenda kala wau vo, yo lumbu kitadidi vo suka mvu. E yatu awonso amene kutakana, abakidi mwinda kolema, asidi vo, mwene wau nese. E ntemo wau bakidi watu awonsono. Ka watu awonsono pe kuna vata akelenge mwinda kolema. Mwene. Kasi wau nakale kwaku Luanda, naluvange muna nkolo mia longo, nalutule mwinda kolema. Sweka kwani kalusweka muna nzo. Disungile wau, mbote vo lwasumbe kiokio kiuma kilenda sadisa e yatu. Ilombe wau alombange e gerador. Ok. Wau diaka, e kiuvu diaka vene. Vo muna ntama kalombelenge yuma kwa lombange wau. Katu. Na tutoma tala. E yandi se, eguta mwana, mpasi kwayingi kukalanga. E sase mwana, mpasi kwayingi kukalanga. Pe na zole, nsafu wabwa ye lutayi lwaku. I diau dikalanga, e ngeye na vo zola zolele dioyo mwana keto, fwete kuditala ivo mono wau yafwana kwame, ngina imona mwange wau, vo yandi se wawute mwana ndi, wasase mwana ndi, walonga pe. Watula muna klasi ya nda. Wamanise e shule yoso. Mbote nge wau takwiza kukatula vana moko mame. Fwete songa e sisu vo, e ndioyo mwana tuka kawutuka ye wau sasidi, e mono une baki ya woso. Ilombe wau alombange yo ima kadi. Wau na tutale wau, talaka nge Mama Maria. E malavu ma nsamba wau, na tulomba vo makumole, makuma ya ma litru ya malavu ma mugwana. E lungwila, kwe kwenda lugwana. Mwene. Di mone wau vo e mambu makaka, matete, asika shako vo didi twina vo, bebesa mambu, o konda vane e luzingu wa mambu. Kwa Luanda, landa kweto tulandanga, kasi landila e mbakilu za yuma, dimwenene vo yuma yakaka yamana sobwa mu yoyo ya e lusuku na kwa ndioyo tuta kwenda vani e mikolo mia longo. Ya imvutu nele kufana. Ingeta, tutondele kikilu, tutomene bakisa, tulende kikilu, e mvutu zaku, utuvene. Kiambote kiaku, kiambote tata Facebook user, keti tata, keti mama mpe, kanti kiambote kiaku. Kiambote ngongo, Kongo, Ngunza. Ngunza. Kiambote kiaku. Kiambote Ana Kolo. Manuel Kolo, kusalu kimosi tukalanga. Kiambote kiaku, mama Ana Kolo, kiambote kiaku. Manuel Kolo, Manuel Kolo. Manuel Kolo? Ana Kolo ngete mono vava. Ana Kolo sonekene, kasi e nkumbu ame Manuel Kolo. Mbwene, kiambote, kiambote papa. Kiambote, kiambote kieno. Kikongo e ndinga etemona e nza, makasonekene. Ingeta, ingeta, i wau wowo kikilu, otomene ovova. Tuna landa kaka vava moko kieto, i wo kwani vo, ma kina vo e nza ita soba, muna kolo kia kinkaka, o wana makento kabatanganga ko, unu kiaki vo, tanga se tutanganga yeto wana makento, Mama nkaka. Mano André da Silva. Tutondele, tutondele, kiyangalale. Ngwa nkazi André da Silva, matondo, kiambote kiaku, tuna mavimpi kiki, kiambote. I dina vo. Esi, kayuvu i dina nge esi Kongo nki? Kibakisi ko e kiuvu kiani, kibakisi ko e kiuvu kiani. Kibakisi ko. I dina vo, tuna kaka mwamu moko kieto kitadidi vo, lukazalu lwa yesi Kongo. I wo kwani, wowo. Kanti tutamona mpe mwa muntu. Mana Maria, Mana Maria. Yeka yavutule mvutu kwa tata Facebook user, kizeye ko nani, yani makavovele. Vo e mambu malongo mayantikilanga kwa ngudi a nkazi, depois bosi kwenda kwa mase. Kawauko, kawauko. E ngudi a nkazi, bokelwa kabokelwanga kuna kwa se dia mwana. E yani nsangu kavanwanga kuna kwa se dia mwana. Kwa sa vo, e mwana kwa kaze kwaku, kanda kabakidi. I wau makadilange pila yayi. Kasako vo, i wau natutala, ye se dia mwana, ye ngudi a nkazi, nani zinganga ye mwana? Se dia mwana? Se dia mwana. E wau yandi se, ngudi a kazi, bokelwa kafete bokelwa. Mambu kafete ta. Wau, e papa Facebook user nanga olende mvutu zaku. Mavimpi maku, mavimpi, tata Eduardo Karisto. Kiambote kiaku. Kiambote, kiambote tata Miguel, kiambote kiaku. I dina vo, tuna kaka. Muntu utabokela, muntu utabokela. Alo? Alo, alo? Alo? Alo, alo? Alo, kiambote kiaku. Mu kuwa twena, mu kuwa twena, mu kuwa twena. Ingeta, mavimpi maku, nsang'ame Maria Masamba, mavimpi maku mpe, nkazi Gonçalves. Ntondele. Ntondele kikilu, ntondele. Awe i, ingeta, kwe uta kutubokelela, ye nkia kiuvu ozolele yuvula? Omono i mbuta muntu André da Silva ku França nzingilanga. Kiuvu ngina kiau kuna kwa mano Gonçalves, una ke tukavovanga, ntomene kunlanda kwandi. Muna mambu ma nkanda malongo. Yandi kuvo e mambu ke masoba kwandi ko, e lekwa ina ilombwanga muna nkanda, kansi e ntangwa yayi si tutazingila e mambu masoba. Ludi kwandi kuvo, e kolo, makazu ke zimonekanga diaka ko, ke zina mpe diaka yo mfunu ko, e malavu ma nsamba mpe muna mu baka o lungwila, muna lubaka kuna Luanda, mpasi lwina, ludi kwandi. Kansi mpe vo tutomene tala kikilu, o yeto Akongo, unu kiaki vo tutomene tala, ndonga mpangi zeto miote mia nkento kilu mene mia mfunu mfunu, batanga mpe sikola mpe. Kansi o unu kiaki bena funta. E diambu diodio ke tulenda kudiyula kiuvu ko ekuma nsanga zeto za kento befuntilanga o lolo? Ekuma befuntilanga? Mu diambu tufwete tala ko muna nkanda, e lekwa yayingi mpe kilu tulombanga kweto. Kilenda kala ko kuna Mbanza Kongo mpila nkaka belombelanga, kuna Puri mpila nkaka, kuna Sanza Pombo mpila nkaka, kansi kuna Congo Démocratique a ntandu, e Ndibu mpila nkaka. Kansi vo tutomene tala kikilu, o yeto Akongo, muna voka ni muna i Nkongo ngina wakita vovo wava. Kansi nanga fu kiambi tuna kiau. O unu kiaki muna sompesa o mwana, muna nga muntu tateko muntu. Kansi muna sompesa o mwana munu, fwete kala kwandi ku diambu dia sintu. Kilenda kala ko vo ko, mu diambu ntangisi o mwana mu sikola, o mwana muna kunsansa mpasi kena i. Awu e lekwa ina yonso tulombanga ina, ikufutila e nzimbu zazina zawonso watangila o mwana bien, e nzimbu zazina wankatulila muna vumu kia mama andi okolele, bosi zifwana. Kuna kwa mono muna ke diambu dia nsongi ko, o unu kiaki, aki tata nkento kutu, au nsumbidi e kimbundi. O yandi sipero gwanga kaka, ema mema aza kema oko maya sika. Otamona, e mambu mawonso momo, nanga yeto Akongo, tulenda vutuka kilu kuna twatuka kilu kuna, kuna ngiansi kilu mpasi twatala kikilu e fu kiokio fu kiambi. O kwaku Mputu kutu tuzingilanga tusidi o wau. Vena ankaka, vo katumisi o mwana andi wizidi o kwaku, vo nge yakala ovaikidi mpasi wenda sompa ndioyo o mwana, ofwete kumfutila ntete nzimbu zina bambokelesa kwaku, bamfutila tike, o nge yakala ofwete kuvutula ntete, bosi okwenda sompa nkento ndiona. I dina vo kuna kwa mono, muna diame, tufwete vangulula kikilu, twatoma tala, kadi e gerador, vo tutomene tala e gerador yoyo, mazu ivanganga ya ngolo kikilu. Diantu mwenanga o unu kiaki, o tongo twayingi twa nsanga zeto twakota e mfwanti. I dina vo, nanga, e moko kiokio kia mfunu mfunu kina, ndonga beta kutulanda. O nkazi ovovele kwa okala, una ovovele, ludi kwandi, unu kiaki, e mambu masoba mena, kansi mpe nanga muna mono tufwete vangulula kadi. Eza kaola kikilu e fatura zankaka belombanga e nkanda e lekwa kikilu yingi kikilu. Otamona. Donc, kana vo yeto Akongo ndonga twina. Kuna kise, kuna kingudi lufwete kayana e lekwa kansi, eza kaola, muna vovela muna Kikongo, muna Kimputulukezo, é exagero, en français, c'est un peu exagéré. Donc, tufwete vangulula ntete e fatura zeto. I diambu kame ka nkele diau muna vo. Ntondele. Tutondele kikilu, tutondele muna kutubokela, muna vana mpe e ngindu zaku, muna vova mpe e diambu, e diaku ditokanese mwamu moko e kiaki, tutondele kikilu muna mbokelo aku. Mano mbuta Gonçalves, kizeko keti mvovo una wau wakudikila. I wau, i wau, i wau. Tondele kwayingi, mano André da Silva, kadi wau tumokenanga kwayingi muna mambu ma nsi eto, yani pila yako una, i muntu ndiona kazola kudieka ko. Yani na diambu diambote vovele, na diambu diambi mpe vovele. Tutondele kwayingi, nzolele fani kiambote kwa nkundi yami ngita mona wa César Helena, Manuel Kolo, awonsono wau tutondele kwayingi. Bon, mano André, mawonsono momo ovovele, ndungidi aku. I diau wau, tufwete vutula e matondo kwa Nzambi, ye vana mpe matondo kwa Papa Mpanzu, kadi wau, e mama mawonsono mama tuvanga, wo tutamokene mpila yayi. E za mbokena zeto, kazina za katu ko, kazina za mpavala ko. Zizi kutunata muna tala e mo mambu mambote, ye mambu mambi, mpasi vo twabaka e mo mambote, twatala, twenda tangalela. Kansi, mono itoma talanga muna tongo to twawonsono. E vaya imwenanga e ntima e mpasi. Kamalongo, kamalongo, imonanga vo e nzimbu avavananga zingi e ntangwa zakaka. Kansi wau, na tutala muna yoyo yuma alombanga, kimwene fulu kwe kiokio, kimwene kiuma kwe kiokio, nenda mona vo, i kese wau wabokele muna Putu vo, exagero, eh? Bon, na tutala muna kamalongo i kinzitikila. Evovo nenda mona vo, vena ye yatu, alombanga fuka dia nzimbu kwa mwana yakala, sungula kutu na zaya vo, e ndio mwana yakala, va fulu kiambote kasadilanga, eh? E nzimbu wau, zayingi akulomba. Me tondele wau, tondele kwayingi papa André da Silva, ngwetu wa nkazi, i wau, tata bika Nzambi katusakumuna. Tutondele. E ndio, nkundi ame ndioyo, César Helena. Tutondele kwayingi, e za mbokena zeto, zizi kutunata mu bwana, kiafwasu tulenda tadila, tulenda bonga yoyi. Kadi wau, e yetu Akongo. Luvingila fioti, luvingila fioti. Mono kwaku, o mambu luta vova kita mu wa diaka ko. Nanga mfwete vaika yavutuka diaka, mpasi vo. Mutoma kungwa ngina, mutoma kungwa ngina. E wau kadi wau, yeka yavutuka ngina kwisi. Eduardo Lima, tutondele kwayingi, tutondele kwayingi, Eduardo Lima. César Helena, tutondele. Tutondele, bika Nzambi katusakumuna. Ubazaisa bayambula e maso. Kadi wau, Facebook user kiseko katinani nkumbu, e mwana yakala kasaswanga ko. Sakisa, tusakisanga. Mwana yakala kasaswanga ko. Kayambu utondele. Ngwidi mambu makwe e ngwa nkazi. Kwa uvingila tutavingila, Eduardo Cristão Alutete. O nsombi, mbizi a mazi, atomwa, ndumba zifutanga, ke mu diambu dia wete katu sikola ko. Bon, tutondele papa Eduardo, i wau, mono mpe diaka, ivene ndungidi aku kadi wau, e wana akentu afutanga. Kamuna ndombelo kwandi ya. Alô? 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 Muntu uta kutubokela. Alô? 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 Kiambote kiaku. Mama Nkenge. E Mama Nkenge. Kiau kiafwana. Kadi Mama Nkenge, mu kuwa twina. Nunangini, e kiese kikilungila kiau, muna e kiuvu mono mvana. Wana makento kaka tuvovelanga, oyandi mwana yakala kasanswa kwe? Mwana nkento kaka wasanswa, belombelanga e nzimbu zayingi. O wana makala mpe sanswa basanswa. Oyandi mwana nkento lombelwanga e nzimbu zayingi. Ye lekwa yayingi. Kina kekwenda kuna longo, nki kekwenda dia? Nki kekwenda kokwana? Oye, omono yasompwa, o mase mame, mwiku, su, nzungu, panu, yungulu, yoyo yayenda nati kuna longo. Ina yayenda kokwana yadianga kuna longo, yandi yakala, yandi mosi zavo kutu wau mu sikola, yeto nkole mu sikola tukwendanga. Tanga tutanganga yeto nkole. E família onzo no bele kwau. Oyeto tusidi sala wowo. Sia vo meso kaka se twakwabulanga. Ke mono, e diambu diodio monanga kwa yeto Akongo, ke mbote kwandi ko. Kuma oyeno nusala sala muna nzo nukazadidi. Oyau babongele lekwa bele. Oyeto tusidi sala, oyeno, ongeye mwana nkento sompelo. Yo yakala nusidi. O se nkento kutu sikufila diau ku longo diaka. Unadikilwa diaka. Omono kutu yasompwa kizeye lamba ko. Oyandi yakala diaka kutu sia oyandi yakala se wandonga o lamba. Sia vo mpasi dikalanga vovo, wana makento kaka tukotelanga, wana makala neso mono yayenda kuna longo, kizeye lamba ko. Diambu diambi mpe, tufwete kotelanga mpe wana makala, ke wana makento kaka ko. Ingeta, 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 tutondele kikilu, Mama Nkenge, muna sokesa vo diambu diodio, teti kudiangidikanga ko. I dina vo tuta mokena vava mpasi vo twazaya dia mambu o wantu ke diakalelanga ko, muna nsompeselo ta ye ko Akongo. I dina vo, tutondele kikilu muna kutubokela. Mbuta Gonçalves, mvovo muna diambu diadi Mama Nkenge kavovo. E Mama Nkenge, tutondele, tutondele, tutondele kwayingi muna mpova zaku. I diau wau, kadi wau, i diau wau. Muntu diaka utabokela. Alô? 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 Kadi ke tuta kukuwa ko. E tuvane mvutu kwa Mama Nkenge. Nzembo. Ingeta. E Mama Nkenge, tutondele kwayingi muna yuvu yaku, i muna mpova zaku. Nzembo, e mambu mawonsono ovovele, ndungidi yaku na yau. I diau wau, ya moko yeto itadi vo mpasi vo twakatula emu mambu mambi mawonsono tumonanga muna muna tongo twawonsono tukalanga muna zunga yeto yawonsono. Kadi wau vena ye nsadilu zambi zifwete katulwa. Kadi wau ka mwana nkento kaka ko sanswanga. E mwana yakala mpe sanswa kasanswanga. I diau wau tufwete tala vo, muna ndombelo za nkolo miomio mia longo, yau mase afwete tala kia yuma alenda lomba, mpasi vo e ndio mwana nkento kakwenda kuna longo, diampe kala dia. Nzo mpe, ntangu zaka kaina ye nzo ko, ntangu zaka kutu kaina manisa tetu kwe escola, i diau vo kwa maka ndinga zawonsono, sungwile owo atukidi muna zunga yoyo ivovanga e Kikongo, mbote twatoma tala evava mawonsono momo, emo mavanga meto tukalanga mau muna ndombela ima yawonso. Tufwete kudifiongonona, kadi wau, e zozo e mavanga makalanga mambote ko. Mbote twatoma tala, weyi wau, kia ndombela tufwete lombelanga, mpasi wau, we mwana yakala mpe diaka, nge zitu diawosono ko. Kadi wau tutalanga wau muntu na sopa kazole sopa, nesi anivolele kanu, e? Nesi nge volele kanu wau, e mbebe yawosono ilweke wau kwa nge. Ulwaka diaka kuna nzo, ke se wau e Nkand'a Nzambi vovele vo, muna nzo, e nge mwana yakala, nge wau fwete kwenda bonganga e madia mpasi wanata kwaku nzo. Wanatanga kuna nzo. Mpasi zayingi tukalanga zau. Tutondele kwayingi mama Nkenge muna mpova zaku. Ingeta, ingeta kikilu, moko kieto kiambote kikilu kina. Kansi tulenda kio fokola ko unu. Osi tukwiza diaka twa kuna kaka. Diambu na ke moko kia kikilu kia mfunu kina. I dina vo, tuta kaka vava, vava ntwa diambu, tukasa lwa yeto, lwa yesi Kongo. I dina vo, monanga vo, wo kaka mama Nkenge, tukilo vo bavo. O yau mase ye ngudi za nkazi belomba ima yayingi. Kansi o mwana nkento wau ke kwenda kuna longo, kazevanga mama matikila ko. O se nkento kuto kwenda kutikila ngo mwana, vo wele kusimbikila kaka, yelandila ku mwana, una kiambote, ko kena kiambote. Tata Daniel, i momo kadi tuta vova vava, mama longo, bonso muntu una e mbila, e mambu mani malongo, i mambu mau tuta vovela vava. Mana mambote, kwani mina kaka ovanga, kansi mana mambi ka mena kikilu ko. Tufwete vimpa mpasi vo twasoba. Kizeye ko, o bantu bena kuna nima masini, vo balenda kutusingikila e mvovo, kadi e mvovo mita kutuvutukila kwaku. Dodokolo lutusingikila e mvovo mieto. O mambu tuta vova meta kutuvutukila kwaku. I dina vo, o mwana nkento olombele nzimbu zayingi, o mwana yakala mpe otadidi vo, yina ya kwana kwame, fita kwame fita. Vana kwame vana, ovene, kansi lwake lwako kwa kuna, o mwana nkento o lamba kazeye, kazeye sukula e nkutu yakala. O luzitu mpe nkatu. Wau, o mwana yakala ndioyo ina wau, mfwilu ke baka. Kadi ovene nzimbu zayingi, kansi keta ko bakila ndandu yasikila. Wau, weyi tufwete vovela ko, weyi akitata nkento bafwete tadila e mambu mandi yo? E nengwa Maria. Kalunga mbuta Pascal. Kadi wau, tumwene vo e ntangu kwenda yita diata, nga tudiatidi kaka vana kinzitikila. Katulweke ko kuna, kadi ambuku. Nzeye mbote vo e lumbu ikwiza, bosi tukala ye ntangu, mpasi vo twamanisa, kadi wau mbokena zeto zina zambote kwayingi, mambu mayingi tusolwele, e akitata nkento, kutu vo bakidi nkaka. I wau. Akitata nkento, vo babakidi kaka e mbuni yau, babakidi. Ebe monekanga kaka. Vilanga, i wau, ndungidi aku papa André da Silva. I wau, i wau, e diau tuta vovela vava. Awosono yoyo ena alenda kudikutikisa, mpasi vo twatala e mpila yoyo yambi matadilwanga e mambu malongo kuna kwa Kongo, dikala diambote kwa yeto. Kadi wau, vena ye mambu mambote. Kadi vena ye mambu mambote matadilwanga muna longo, vena mpe mambu mambi. E mo mambu mambi, tufwete katula. E mo mambu mambote, mafwete sala. Kadi wau ka makala mambote ko. Vena ye muntu, luzolo kena lwau lwa sopa, kansi wau, e mbakilu mpe nkatu. E wau se lunangini kulomba e yo ima. Se lunangini kulomba e ima yayingi, kakala yau ko. Muna kadi tuta mwene wau, ana yakala kaka. Kazolele landa kwe momo mambu malendo ngo muna sisa mia nkazi zeto. Tula kwandi kaka e lukau kwa mwana nkento, zeye vo, na itula e lukau, wa yandi mvwende kwame, e mambu mawosono mamanisi. Kansi ntomene zaya vo kwa awosono yana abakanga ana akento muna konda kwa landa e sisa miawosono, mpasi fioti malenda kala muna ntwala. Nzeye mbote vo e lumbu ilanda, muna mbokena zeto, bosi tutoma vova diaka kwa awosono ana zingilanga ya akento, akento akuzinganga yandi, ana konda vana e nkolo mia longo, kuna ntwala, i kia mambu malenda kubabwila. Nzeye mbote, bosi tukala diaka e lumbu yankaka mpasi vo twavova e mambu. E ngudi a diambu kaka tuna diau vava, mokena. O ambuta zeto awosono tusele yau, mbote twamokenanga yau twatala, weyi, kia nzila tulenda landa, mpasi vo, E nkolo mia longo ka mikadingi ko, e mu yoyo fwasu walombelanga. Kese wau kuna Palanca, yeto kwa ku Luanda kuna Palanca, sa e mbuta wakelenge ko, e Mavwila Makamanta. Salu kia mbote katoma salanga. Yandi wabokelanga e yatu awonsono, mpasi vo twatala, kia fwasu e longo lufwete kalanga lwa yeto Akongo. Kansi wau wafwa kwandi. Nze mbote vo, akaka diaka ena kwandi, aena vange mo mambu mavengenge mbuta muntu Mavwila Makamatambu. Ingeta, ingeta, ingeta. Moko kieto, kiambote kila, vovela ko nsompeselo za esi Kongo. Nsompeselo za esi Kongo, kanana komo konso kia zunga, ovo konso kia kanda, bena e mvila ule evangilange mambu. Kansi, kina vo yeto awonsono, twa Kongo twina, tufwete kani kuti diambu dimosi disoba kansi, mambu mafwete kwendela kaka nzila mosi, kadi yeto awonsono, twa Kongo twina. Ina vo, muna nkolo, balombanga vo mbele ya, nkia nkumbu kutu yena, mbele ya, yeko mbuta Gonçalves, mbele ya nki balombanga, nkumbu ita kumvila kanwa. Nanga mbele ya mpata, nanga i wau, oyo, wau, e mbele ya ina, mpila kina vo, kolema, ka yasala diaka mputu ko, ke tulenda yo lomba diaka, jika ndo ni ipi lomba pana. Papa Eduardo, masono ma WhatsApp se maluta vava, bake masono mamana, utubokela, mpasi vo wamokena ye. Idina vo, tandu kia kina, mbele mpe balomba, mbele ya ina mena, monekanga dia. E masono ma WhatsApp mena luta papana. Konso muntu una ne nsatu kabokela, masono mena papana, utubokela mpasi tumokena. Wau, e mpe, kolema, bavingisa yo pana Libertador. Wau, e mbele a mpata ya ina, tiale kwa tiavingisa pana. Mama Maria, i wau, tomene yuvula kwa kiambote. Nze mbote vo, e kiaki kiuvu kiaku, kizeye ko, muna tala e nkolo mia longo miawonsono, va katu kizeye ko kia kiuma kiokio asoba muna mbele yo ya mpata alombelenge. Katu kizeye ko. Twende tala e mambu mankaka, e yo fwasu. Kadi wau, landila mpe e mvula zame, mo ngina i mbuta muntu kwayingi ko. E mama kadi tomene mo zayila, ngina vo, landa itoma landange mambu, kese fulu ka vena, beta talilwa mambu mono pangina. I diau, kavena diambu ko. E kio lumbu tukala, tuvwanda diaka vava, vana yu vana la mvutu. Kadi wafwete kwenda fiongonona e zo mbuta zazono. Pasa za kuma kia nki wau kalombelanga diaka ko e mbele a mpata? Mbela. I wau. Ke diambu ko, ke diambu ko. Bosi tukwiza diaka. Basi vota, ngwidi e wau? Ngwidi e wau ndidi. Widi Mama Maria. Ngwidi ndidi. Kamba kukamba, kadi wau. Na tutale mio mio nkanda misonekwanga e wau. E yo mbele ka ikalanga ko. Wau yuvula, yuvula kwa zo mbuta zatu. Wakuma kia nki e yo mbele ka ikalanga diaka ko. Ke diambu ko. Yeto awonso wangu, usadidi, ye kiuvu kiokio, kina tukina kwiza diaka. Kizeye ko keti muntu ndo uta bokela. Luvingila. Alo? Ingeta, papa. Papa Eduardo, manga kayuvula? We kalenda kotela ka mpasi vo kamokena, bokela kazolele bokela mpasi vo kavani kiuvu, kansi wau. Nze mbote, papa Panzu kalenda kutusadisa. Yuvula vo ke tukala e ntangwa ko, lumbu kiankaka vo si tukwiza diaka mpasi tukavutula, kansi olendi vana e kiuvu kiaku. Keto na sema wa abonge. Elo. Kazole kwiza kusompa. Kidi na kani kidi na tabia ukulu kidi muna. Ala ntete kasompa. Mama Maria, kese ndio muntu zolele bokela, tuna ye nimero vovo alenda bokela kwau. Mama Maria, yatuka ita visa ko, kadi wau, e kiuvu kiokio, e kiuvu kiokio, mpasi vo atu awonsono, eto awonsono ne valongoka tutalongoka. Vote muntu una bokela kazole bokela, e nimero vaine vovo nenda bonga kwandi, mpasi vo kabokela. Kedi diambu ko wau, papa. Se utulandi, papa, mpasi vo mbuta Gonçalves kavana e mvutu na kiuvu kia. Tutonde. Ingeta. Ingeta. Ingeta, ngeke, tala kiambo. Mbuta Gonçalves, e kiuvu kia mpangi utukoke, yani vo, o nkento vo osompele kala nkumbu a ntete, osompele nkumbu a ntete, o longo lukuki. Wau, o yakala, ndiona okwiza kunsompa diaka nkumbu a nzole. Nga kafwete kumvanina diaka e lekwa yawonso ni yakavaninwa muna longo lwa ntete, ovo lekwa yankaka katula bekatula, ndambu kaka bafwete kumvanina? Kiuvu kiani kavene. I wau, tutondele, tutondele. E kia kiuvu kiambote, kiambote kwayingi kina, kasi vutu e mambu makadilanga. Kadi ye atu akaka, e ngindu zina zikalanga kuna vata, abokelanga keto akaka vo, segunda mão, primeira mão, o mambu kamakalanga ko. Weka kadile keto, ana ya kena yau, ana tanu kena yau. E wo ozolele ndio keto, wo kwenda soneke kanda. Kavakatululwanga kiuma ko, avo e ndio kena kala mwana kena yandi, ndambu katuvana, katu. Yawonso una ilombwanga kwa ndio mwana keto, mwana ko, yau kwandi pe, ilombwanga kwa ndioyo una ye ana. Kasi vena ye atu akaka, muna mavata, didi dia nwanina e mwana mpasi vo mwana kenda na longo. I mavangu makaka kalanga mau masha vo, na bokela mwendi o segunda mão, ana kala kena yau, e muna ndombelo, e ntangu zakaka, e yuma va alomba kayafwanana ko kwa ndioyo okondele mwana. Mambu mavanga makwani mavangamanga. Kasi vena ye atu atadilanga yoyo faso. Muna mvangilu za nkolo mia longo, kamakalanga ko. Kasi vena ye atu alenda vangile pila yoyo, didi dia nwanine longo lwa mwana. Nzembote mukumbakisa luna mangita vovela? Ingeta. Kashako, kashako vo sisa una wasona mawa sha vo, e ndioyo na ana kena yau, e faso na lombela pile yai. E ndioyo na kondele mwana, faso na lombela pile yai. Katu. Awonsono kakala ye mwana, kakonde mwana, ila mosi ka lombela. Kasi vena ye mase, una tatile mwana ni mpasi vo kende ku longo, mpasi vo mwana yakala, ukine wovo, yani kutu wana kala kena yau, kasi wa ndio mwana yakala. Sompa kazole kusompa, bidjo wa ulombelo, katulomba yo yuma ko, tuna lomba kwa ndio kena ye mwana. Mwana. Nzembo lubakisi. Ingeta, ingeta, tumene bakisa tiyo, nanga mpe ubakisi, tuboke no kwa ba, tumene bakisa. Ovo, pepe na kikidi yensi, kidi kabo watundwa bo, o nkento ka ntalu eyi kelombelwanga, lekwa eyi kelombelwanga. O nkento na wuta kala ntalu eyi kelombelwanga, lekwa eyi kelombelwanga. Konso nkento kakala vo wawuta, kawutidi ko, mpila mosi kaka belombelanga, kansi konso se una e mpila ni kalendi sadila o mambu mani. O se diankaka olendi katudila lekwa, ndambu a lekwa. Kansi o se diankaka mpe olendi lombela kwani una belombelanga kwa nkento awonsono. I dina vo tumene pakisa kikilu e moko kia diambote kikilu, kansi e ntangu eto ifokokele, i dina vo, vo vwa nsuka mutako ntangu, ntete twamanisa e moko ki. Tutondele, tutondele nengwa Maria, e diambu dia nsuka nzolele vova. Tuvutula matondo kwa Nzambi, muna kututula muna boki yetu, yandi, kana vo kuna nsi za Putu kazingilanga, kansi, kavilakananga ko e ndinga yandi, lumbu yawonso, nangine e bokele atu awonso, ena muna fulu yayingi, mpasi vo twanata e ndinga eto kuna ntwala. E mambu tuyantikile unu, katumanisi ko. Kinzitila katuvovele. Muna lumbu ilanda, bosi tumanisa, twafokola e mbokena zeto. Nzeye mbote vo atu ayingi adizole yuvula, ayuvana yuvu, mpasi vo azaya mambu makaka, kalumoni ntima mpasi ko, vutuka tuvutuka muna lumbu ilanda. Tutondele kwayingi, Mama Maria. Ingeta, bosi tuzina vutuka diaka, twavovela kaka muna diambu ditadidi kuvovela. Kaza lo, ntompeselo za efi, i dina vo, ke tufokwele ko, kiatika kaka kianti. I dina vo, bosi diaka tukwiza, kansi tusa toma fokola e moko kiaki. Kansi ntete twamanisa, Mbuta Gonçalves, vana mbote kwa nkangu awonsono ukutulanda, kwa kanda diaku, ntete twafokola kweto. I wau, ndonga zayingi tamwene wau, ngina ye nkundi yame, i César Helena, mu kumona ngina, Eduardo Lima, mu kumona ngina, Manuel Coro, mu kumona ngina, ye mbut'ame Mano Jaime, mu kumona ngina, ndonga ingina, kuna ya wosono, lumingu lwambote, ike Nzambi katusakumuna, muna mama wosono. E mbazi wa lumbu kia kisalu, bika lwakala ngiatikilu a lumingu lwambote, kwa yeno wosono, lutondele. Ye mpe kwa ngeye, nengwa Maria, ngiatikilu a lumingu lwambote e mbazi. Ingeta, ingeta, ntondele kikilu, mono mpe mvutudi e funda dia matondo kwa ngeye mbuta Gonçalves otambulwidi okutuvana e ntangu a kuyimosi, kati twiza twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Tumene yangalala, funda dia matondo kwa ngeye, funda dia matondo kwa mbuta Mpanzu, kutukutanesanga diaka mwa mutumika keto va nsanda. I dina vo matondo, matondo kwa ndonga yonso itulende, e ndonga yonso ituka kutulanda okunima, ngwa nkazi André da Silva, yani otoma kalanga yeto ntangu zawonso, kiambote kiani na matadi ya Fransa kakalanga, kiambote kiki. Ye kwa kanda diame diawonsono, kiambote, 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 kwa yeno awonsono, i dina vo, lumingu lwambote, o Tata Nzambi katulunda, Tata Nzambi katuvana e ngolo, mavimpi, twakala kaka mavimpi malunga, bosi tukwiza diaka kia lumingu, mpasi tuzamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ndumba ye matoko, ke lumoningi nsoni ko, tukopangi Kikongo, tala mono nkw'eno, landa e kimbangi kiame, yakinu ntete mwana ndumba kante Kikongo, tuma dodo monanga, tuta kikilu, tutanga Kikongo, kimwena yo nsoni. I dina vo, kwa dina konso na kikilu, kiambote kieno, lumingu lwambote, ngiantikilu mia lumingu yambote, mawonso tuvanga, Nzambi kakala okuntwala a mambu meto, yani katutwadisa, okunima kakala vo yani kutukeba, yani kutukenga, nga se vo wana nsusu kuna nda mave ma ngudi au. I dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno, toma sala. Yo, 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 yo. Yo. Tamo aqui. Aquele stress, e o Maia, manda ver. Yenda kuna ya uchila, involve swange ya ya.